Hello, ajing tolong, sulung ngule si Delhi Lal Killa si, apa? Ngulge nampak si inya lai la pama tolo ge ata iling lai ngule Lal Killa kata adung du. Nulam Lal Killa sulung ngule katam tarine. Oga ngai ripa ne. Foreigner beri nya apa malang si. Kal ang tari. Oga ngule kala kala nulam Lal Killa katam tarine la. Kas lingri khun gari ling sma ai. Wal sa sip kala aane mein maja hai na alag se. Har kunya sipanya. Hi, hi, hi. Here we are very much happy. Here I'm wearing my spec. Si Lal Killa nge, sulu ngule si gale pa, ngul nampam tuloge, ngulge ane ate iling nya tula. Ngo bingtam si Lal Killa si 1638, almost 400 years ago, 12 May o Shah Jahan ge muknam na ai. Oga ngulge si first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru, Chacha Nehru al bingtu. He mue so first national flag atlo utai ko na. Oga so 15 August tham utai so ngule alo ge ngulge Prime Minister of India nge. So alo ge flag utai do. Ngul kapa do ai. Si boundary wall am pura katam tuk bandu lam si khaju. Boundary wall uga be si kulo so pabung tula pet so burdo mu tula ni gar ni cho tengla abuam nyema oyam daha mu do na. Apa ke be do pa. Oga ka to ka ni sulora aja apa. Sina ai. Line at, ngula si ticket na la ko la re ko, ticket na pa ko booking counter bolo ge. Oke si ngula su be. Si hanya re ko, malang eh. Lala ko alo ke check in malai kula. Oke si sam Lahore Gate. Hugu gap si Lahore ta tungpa je. Si na ai. Lahore, Lahore, Pakistan. Oh, Lahore. Lahore वो अभी पाकिस्तान में है। Oh, so Lahore Gate hole ata re. Pura drain matul besok pura pura kang bur peko. Sikul ke purna topam dekatam. Seling kar tarik ko. Si Shah Jahan ke mana mai ke? Oke si ngule si national flag kata type apa na? Oke si main entrance katuka. Red Fort, Lal Killa ga ako na ai. Explanation inside. Without guide you can't understand. Oke si ngul ke Prime Minister 15 August tam janda utak we na. Ni am chamu kumana ai. Simple nya chamu kumana. So palak ngul ke 15 August kama dunere. Suga chalai lak tulo. Utai dun. Flag hoisting malana ai. Te tol ta tol ni asa chamu kumana. Tolo chala te si ke security si Lahore ge tola ai. Hoga ke jesu halai asu bengule. As Mina Bazar na as. Oh, jas na Mina aso no lung da de kadu pare. Orani ata bazar mak. Bulam na. Am, am. Hoga bahar eka Mina Bazar do pa hatin na ai. Si bengule si. Mana ada hal kadu pare. Aur abhi ngul se Mina Bazar si angkar dok na ai. Oke, mujhe ek topi mil gaya, topi aku simo pai paku. Sama gela ela. Donyi pai do mana sulu. Gela si azing eh. Oh, do mana. Kalau ngalo ni Mina Bazar si. Delhi ke Mina Bazar si le. Red Fort una si Mina Bazar. Micha micha orang alo rohi do pane. Mun mula katam tarinya ai. Si. Bahut saal ho gaya, more than 400, 500 years pak di sini nama muk nama na kerja kya well maintained. Ala jama pana nam se. Jasa dua jama na ai. Oke si Naubat Khana kuluge Raja nga royal harini welcome Drum House. Dangre pare ko na ai sam bingtam tuk ba bulam ngo. Malang am bingtam tuk ba. Oke si dangre photo tole nyata de si. Naubat Khana si alom pas ber ko so drum bajai ba ina. Welcome so la sore nyere lan ai culture la. Osu jaga so Mughal Emperor aku ni assassinate mutu ku ba ina. Su jaga so. Jaga si na ai. Ai pan. Su jaga ami Naubat Khana. Oke bulam bingtam pikul abingo. Alo bareng jotam tariku. Alo nam bareng na ai. Mula se hariku. Important jagah hai ye log bahut. Kalu dari sepana. Oke tolo te Shah Jahan ke singhasan. Shah Jahan ke doku na ai amu je. Jotam tari, Shah Jahan doku na si. Mo bareng jotam tari ne. Kajo nga oding tanam te Shah Jahan ga atu doku. Osu nam amin Diwan-e-Aam. Diwan-e-Aam mane public ga dukh kosto ngam tela. Tulamu kunye ga doga kunyina doga tula. Oga alo public ga do mai bani. Public do mu renyi. Bolo alang agu renyi. Hari abu hari renyi agu bu alang. Je pagu ga do kuma ampura British colony ba arim lakul. Queen Victoria Memorial. Kolkata mane pak na kol. Kajo tengol ga. Nam kata nama wesipa. Jamu ma repairing modung na ai bul. Oh, Shah Jahan ke Diwan-e-Aam. Court. Shah Jahan ke court mo. Grievance, public grievance te kol ai. Kejai. Oke apa ke next alo ami nyis kuch alo nam. Awa ngul Diwan-e-Aam nama ka api kol so ke next nama ngare ko. Ales final. Malang ate. Delhi si iring anyang upai donya kuma. Rasa nama. Oke si Diwan-e-Aam ke nam piche, Shah Jahan bula aku na ai. Are malang kul sona ji siba ni kol ba are myato kwan tiso ko mistri. Oke si kulu is fountain mai ba sona ai. Oh fountain mala bul swimming ko raja ke. Si anar sang kala sa anar ahi. Oke, si Rang Mahal, kuluge Queen, Raja Rani harini Mughal Emperor tung naach gaan dekona ai. Rang Mahal ala bing tu si kajo alo adlo katam tu ba. Oh, si ngula malang nul te supa bingtam nama. Rang Mahal. Na soming ko Raja Rani deming tam na ai. Oke, tolo te, gu le te dressing room ai. Nyeme. Oke, si nyaga ke. Tolo pura aina nge kela kela rungpi ngore na. Color pelai la. Ai, doi ba ina. Do kuma pura nyi rim pak. Ai, koka rim pak. Oke, si fountain nyi. Orang is bilana ai. Pura are mo do fountain mo kona ai. Oh, alo anji ai next kejai. Kata jai. Oh, mirror, pura mirror. Te parda rang jeng au te na ai. Tolo oke te na. Te pura parda. Kela kela rang lu ma na ai. Kolo bul lingko na ai. Oh, sam bingtam si. Bul oke ko na. Bul donu ming ko na. Arim arim aruam na. Oh, bul si doming doming. Alo si Yamuna pahum beriam ena. Tolo police da aku tena ai. Alo bul doming la na. Oh, aha. Oh, tolo ungkong ro manam dori hawa ha mudub na. Repeat diri mudub na ai. Bul ke Raja Rani arima doming ko na si. Pabung tape. Si bul ga arima doming ko na asna. Balcony. Bul balcony pak. Abna ai. Ujai. Next. Ambag bag, ambag. Oke, sina, si bridge, si akune. Kajo ngul Lahore Gate ko, si Yamuna Gate. Yamuna Gate. Suge pabung busu ga lingding tai balu kulo. Nau ba ngalai na Yamuna Gate na. Shah Jahan kana ai aku na. Yamuna Gate. Oke, si Khas Mahal. Oke, te. Oke, outlet tam na. Longsa jebul. Shah Jahan longsa mai ba, berarti si madar lak la na. Longsa na mapan. Oke, so. Oke, su kujai. Si Khas Mahal ai. Oke, su nam pare bingtam tuskus. Si pura bul oke ngana. Kulo eriko bako na ai. Ujai. Oke, sina ai. Bingtam sa ai. Su aming asi ipe ban. Diwan-e-Khas na, sina. So bule oke pala. Asi tolo te raja do ku tolo te. Tolo alang te na ai. Tolo alang te raja nga do tula. Oke side side lo bule koi koi nyi na. Bulge dabam tang bam so bang nyerbam ko. Hall na. Deming tang mi ku nam na ai si. Bul meeting point na. Pura so gold hirang so per dopan. Pura korim ba ni dok ma. Oh, si nam alang. Si Taj Mahal go bologe alang elong king sina ai si su asu ata sina. Pura bisa. So alang tong na sina. Makra alo ba anam alang na. Pura gold paint tulo manam pura alo pakla. Dok ma pala. Tulo mana. Oke, next mulai ai. Si clear supa ai kese. Si alang si asa asa jaga lo ba anam. Ekta jaga na aku man. Mudum belum naman ai. At no basur muk naman kat. Shah Jahan gaya. Sikam parda mala ko to mai. सर्दी में पर्दे का अरेंजमेंट किया गया। Si, oke, asi. Oke, keja. Asi bulu ke royal bathroom. Alo ena, royal ba bulu ke Raja Rani ke bathroom angko. Oke, asi Raja Rani ke tago asi. Oke, Shah Jahan kube. Dugam, hari kam nahai ku. Atoi ma pepa orang. Ini kamu ku. Koi ja bakar ming ba nahai ku na. Ai. Oke, tolo te Aurangzeb asu mu ke Shah Jahan nije ku kena. Personal mosque. Personal prayer room. Kaje mu ko nya mu ma. Aurangzeb kena. Ai. Aurangzeb kena. Aurangzeb alma pan. Abu to tumki ku boi pan. माने, मियाँ माने वो पावर तक को चाहिए बोल के हमेशा प्रार्थना करता था। ऐसे सुना था। Ho gab sina. Aurangzeb ke oke ngal ai mosque. Si oke ngana. Si so aming hammam na. Royal bath na. Hammam. Hammam sabun ema na. Bul nahai ku ai. Oke, si kajo bing ta Moti Masjid na. Aurangzeb ka personal oke ngana. Abang ka huma apa di? Mu aki nije mu gabe mata mosque na. Kus identical longking dom na ai. So sina so kat meaning do pani. So oke pani. So ato asu ung ung asu na. Candle julai la na. Eme ungpi ungri dom na. Decoration mo. Ji sine ka ase tolo adum tekam. Longking chiri. Candle type tula na so ungpi ungri dum na ai. Electricity am na. Ung do be. Ho alo ta alo su ke kalam. Alo su ke su ungko ka su lo na longking chiri dum na same symmetrical dum apa na kala na. So kapa pa eh, kapa pa eh. Mutum pa na ai. Kapa pa eh. Mutum pa de. Be ke jenne ka se kalam su ka pi mela mane. Su isa bilu na. Tolo ka fountain isa tolo su bilu lai ko su dipi lai ko su bila na. Kapa eh. Isi orang ungdung mapako sa. Benar sih. Huwa si decoration ai standard sama parang. Epa ai. Oke si museum. Pura museum area aku. Si one, two, three block ya museum. Donyi ku ba. Si Subhash Chandra Bose Museum hai, Jallianwala Bagh hai. Oke si bolo ako ako donyi ku ba. Oke si Mughal asu ga museum bahut hai. Oke si park bahut hai. Kato ka. Museum mongol sul angla kuram, oke museum hai, oke agja pakuna. Kala bula kuram na. Next alo ko museum katam tari ne. Ala ja kanya tu ka, ai. Oke, belaknya jotam pikula, single museum beriam si, ngul ling kerdi kune, Lal Kila barakam, Red Fort baraka jotam pikula, Delhi si, ngula siling di kune, si park ke kato, kangam japa, ngul seke anya bunyi ke, ale japa seke aming kape. Oke. Anya pura jotam pakubu anya jana ai. Onole Delhi so iling rinyi Lal Kila anang kanang bing pato. Ngola bing tam jitarin ya. Si loke ga de lango be jargo be nanya to. Ngolu bing tam tam news dunga chingpe na so gumatar. Nya be bing si tama be. Dan kengal bal dan nama apil bing si tama be. Oke be. Ala ja kanya tuka. Kage nul ka chingnya tuka. Ka tuka ngeling request si.